Emu decisu sempre di purtà à fiancu à u nostru prugramma, à u nostru giru di cantu, sta lotta chì ci tene à core, di sicuru, sempre, sempre, sempre à fiancu di a lotta di liberazione naziunale. Emu una squadra di una quindecina di persone, ci hè assai, assai ghjuventù chì hè ghjunta à unì si à fiancu à L'Arcusgi, è simu veramente più chè felici per i nostri 40 anni chì pudemu fà sta sera. È seremu di novu à u Palatinu u 27 d'aprile per festighjà i nostri 40 anni, dunque vi demu appuntamentu, di sicuru. È simu sempre impenseriti di sicuru per l'avvene di i prigiuneri pulitichi corsi chì ci tene à core, è per quelli chì sò esiliati in Francia. Dunque, emu decisu dinò di purtà u nostru prugramma è u nostru spettaculu in sta stufatura. Dipoi i nostri 40 anni, ci hè un dischettu chì hè surtitu, chì hè in vendita dapoi dui ghjorni, è, bon, speremu chì truverà, diceremu, un ribombu assai, assai impurtante à fiancu à a Corsica è à fiancu à u publicu chì ci tene à core di ritruvà spessu, chì ci porta dinù, cum'aghju dettu, sempre, è di stu publicu chì ci porta dipoi 40 anni è chì ci porta stu calore umanu chì n'emu bisognu, chì di sicuru i tempi sò tantu, tantu belli per a Corsica, ma speremu di ritruvà dumane u chjassu di a nostra lotta è chì dumane e porte si sbalanchessinu nant'à e nostre brame è e nostre speranze dinò. È salutemu di sicuru tutti i prigiuneri pulitichi, a femu in ogni ghjornu, in ogni serata, in ogni intervista, dunque a femu torna sta sera. S'elli anu per scenza, dicemu, una volta per scenza di dumane avè stu picculu messaghju, i salutemu è ch'elli tenghinu forte, chì simu daretu à elli.